Вай махках бохучу дийнахьа тхан денана хӀокху лекхахь Ӏаш хилла шен ялх доьзалхочуьнций. Тхан да жима хилла, зуда а ялийна, лахахь Ӏаш хилла. ХӀо эвла йистехь Ӏаш хилла тхан денана, хӀокху хил дехьахь. Цунна хезна адамаш арабохуш бу, охьа эвлачу охьабуьгуш бу божарий аьлла хезча, и лаха эвлачу охьаеана, шен берашка шайн цхьа йогӀу шуна, хӀун дуй хьажана аьлла. Охьаеана, тхан нанас дуьйцу тӀаккха, тхан да охьавиг ву бохура, бераш, божарий охьабиг бу бохура, эвла юккъе. ХӀун ду, тега вахана шен кӀант тела бохура, тхан нанас шега. Уьш берриге охьабигга, вай дохош ду боху, хӀинца вай зударий охьадуьгур ду боху, эна ша боху. Вай кхолланаш Делора яц, дуьнен чу Ӏотта ша дакарош, ша-м цхьана метте юхош аьлла, и юхарнехь хьалаеда боху. Тхан ден йиша яра оцу бераш юккъехь уггар йоккхунг. ТӀаккха цул тӀаьхьа Селам бохуш ден ваша вара. Цаьршимма боху тӀаккха. Шаьш кхуьйкхуш дара боху шайн нене. Ша цӀа йогӀуш ю аьлла, цо аларций шозза топ елара боху. Юха цул тӀаьхьа шайн ненахара шайна ца хезара, шаьш охьадогӀуш, некъа юккъе охьайиллина елла шайн нана яра цӀийлахь. ТӀаккха шаьш тӀекхаччахьана тӀехӀоьттина ши салти вара, шиннегахь тоьпаш йолуш. ТӀаккха цаьршимма шайга шаьшка хьаьжна, оцу тхан ден йишас ша когаш Ӏуьйра ю бохура. Шайн ненан когара а яьхна, калош шена хьалатийса бохура, тӀеюха аьлла, еллачу ненан когара а яьхна. ТӀаккха цуьнах уьш ца юха ша яхьар яцара, тӀаккха цӀа делахь когаш Ӏуьйра яра ша, оцу шен еллачу ненан калош ша тӀеюьйхи бохура. Охьадовла, охьадовла аьлла, шаьш шайн нанна тӀех а даьхна, шаьш ялх бер охьадига бохура. И ши салти ицца виса бохура, и шайн нана ицца йиса бохура. ТӀаккха кхин дӀа тхан дас дуьйцу, шаьш, о вай хӀинца шу Яьссечуьра хьала ма девлла, цхьа шера меттиг ю-кх, ицце дӀагулдина ду шаьш бохура. Вайн баби йий аьлла, и бераш шена тӀебаьхкачу дийнахь а ца велла, ша дог иккхина лийр вацара, цхьа йоӀ уггар жиманиг тхан да, цуьнан да велла, 2 шо а ца хилла хӀетахь. Цхьа йоӀ ша чей йоьлланехь бохура, ши бер жима долуш нехан салазаш тӀе, варданаш тӀе а туьйсуш, Айтин-махка кӀел охьабеана. Оцу дӀадаханчу ялх берах шиъ бен духа а ца деана, диъ дӀахь делла. И тхан ден ваша хӀокхахь Ӏаш вара, и хӀинца тӀаьхьа велла, ден йиша а хӀинца тӀаьхьа елла. ТӀаккха тхо Киргизера цӀа даьхкинчу хенахь, и шайн ненан каш лаха аравеана и тхан да, тхан ден ваша. ТӀаккха цхьанхьа дӀайоьллина меттиг юй-те бохуш хьежа. Юха ицца дуъхьа и йийначу гергахь цхьа гусанна меттиг а карийна, хӀан, хӀочу йоьллина хӀара ю цара аьлла, цунна кертийна, хӀара шиъ паргӀат ваьлча, суна дагадогӀу, цул тӀаьхьа цхьа кӀира даьлла хан яра. Тхан дас Ӏуьйранна тхан нене а элира, Деллахь, и шаьш кертийна каш, тамаш бу шайн нана оццохь ян елахь, сийсара гӀенах и кешт дӀакхийсинарг гин-кх шена аьлла. Цо и дуьйцушехь тхан ден ваша чу веана, Цаба яра тхан ден цӀе, Цаба, вайша бохучохь яц хьуна вайшин нана, шена иштта, Деллахь, и гайна дуьйцуш воллуш ву-кх ша аьлла. Юха лаха аравеана и шиъ тӀаккха, массо а меттиг охкуш, массо а. Юха ахкачохь, о лаха ахкачохь, берашций ловзуш со вара, со хӀета 10 шо дара сан, 57-й годехь, 10-гӀа шо дара-кх сан. Цхьа чӀогӀа мохь белира тӀаккха, цхьа бежана санна, цхьа адамий я бежана а боцуш. Со тӀаккха хьалахьаьдда, тхан да и каш лоьхуш вуй суна хаьара. И ненан туьта карахь йолуш со тӀекхечира тхан йиша дена. Коьрта туьта юй. Цхьа топ иштта бӀаьрга тӀехула кхетта яьллера цунна, цхьа пхьарцерг йоккхуш яьллера. Шен нана евзира цунна тӀаккха. И тӀергӀан хӀума яхкалуш ца хилла, и тӀергӀан палто тайпа хӀума хилла цунна тӀехь. Иза яхкаяланза иза а яра, и туьта, даьӀахкаш яра. Иштта и дакъа ду тхан доьзале кхаччар, оцу дӀабаханчара ма дийцинарг бен суна хаьа шуна ма дац. Юха сайна ненан туьта карахь йолуш кӀант гар и кӀезиг хӀума а дац. Иза сайна хууш дерг дийцар ас суна. И вуха, вай духадерзар ас, хӀинца ахь и хаттар делла суна хазахийта. Суна и дийца лаьа. 56-й годехь хилар-кх вайн 20-гӀа съезд. Оцу съездехь нохчий нийса ца бохийна бохуш долу хӀума юкъадаьлла дара, нохчашна дӀабаха бакъо елла а яцара. Ца хиллера-кх елла, хӀинца хаьа-кх суна ца хиллий. ТӀаккха тхан да карзахваьлла, шен цӀахь новкъахь нана а йитина веана, сагатта хиллера-кх и. Кхин цуьнций тхо ялх доьзал 56-й годехь август баттахь цӀа дахка новкъа девлла. Тхол хьалха Нохчийчу цхьа стаг веана вара, Гакаев ИбрахӀим бохуш, хӀинца вац и, воккха стаг вара. Суьйлашка ша иштта цхьана бакъонца веана ву аьлла, и цаьрга и аьлла, витина хилла вара цара и чу. Тхо 1-й сентябрехь Хасуьрта охьадиссара. Суна и хӀун дагадогӀу, бераш и шайн сумканаш а эцаш, школе боьлхуш. Со хьаьгара церан, хьажахь, хӀорш школе боьлхуш бу, хӀинца тхо цӀа кхаьчча, суна, цӀа кхаьчча, тхо кийча а ду, со школе гӀур ву. Ткъа Хасуьрта вокзалехь араваьлла тхан дас а, цуьнца волчу кхин пхи хозяйство яра тхан. Цара ши машен леца, цара элира, Сесана дахалур ду вай машенца, кхин хьала некъ бац аьлла. Тхо ялх хозяйство шина машенца Сесана даьхкина. Тхо дӀадевлла, Сесана делкъехь иштта кхечира тхо шина машенца, меллаша йогӀура, шиъ некъаш бацара. Ямсочул хьала а яьлла, Айти-Махка тӀе а яьлла, иштта цхьа хилла. Юха тхо Яьссичу кхечира малх бузучу хенахь. Вайн дӀо тӀай долчу Яьссичу. Оцу йисте бевлла иштта цхьа могӀа бара оцу суьйлийн, чу хьуьйсуш тхоьга. Цхьа а да тхуна тӀе а ца веа, шу муьлш ду аьлла, тхо оцца буьйса яккха а севцина, юккъе цӀе а латийна, 1-й сентябрь ду и. ХӀокху шийла ма хуьлий, цӀе латийна юккъе. Кхуьнан буьйсанна ИбрахӀим веана тӀаккха. О, Делан нах, ма хӀинца шуна хӀун дийр ду? Ма шу хӀо юьрта дита дагахь бац и суьйлий, уже шайн карзахбевлла хилла-кх уьш. Тхо тӀаккха и буьйса иццахь яьккхина, шолгӀачу дийнахь Ведана тӀехула, оцу школа йоццуш, ицца тхо хьаладохуш, ма-дарра ца дийцича ца Ӏалуш, мичча хьаькхлахь а, цхьа акхарошка санна хьуьйсура тхоьга и суьйлий буй. Шу даьхка, шу дита, вайн хӀусамаш чу а хевшина, вайн лаьттахь Ӏаш болу хӀорш. Цхьа да тхоьга вист ца хуьлуш, хӀокху кхелехь, хӀокхул жима дӀо лахо, юьртара ара а девлла, тхоьга аьлла оцу воккхачу стага: «Юьртахь ма совцалаш шу, шу ца дита барт хилла шуна церан», — аьлла. Тхо тӀаккха ялх бун йина, тхешан буьйса яккха. Оха ши буьйса яьккхина оцу баннаш чохь. КхоалгӀачу дийнахь тхуна ши машен ялош милици еа. Оцун начальник Ибрагимов фамили дагайогӀу суна. «Давай, давай, давай, давай», — аьлла, кечло, кечло, да, да, тхоьга дуьйцуш ма дац, машенаш тховжа, машенаш назад, назад. Юха иштта цхьа шад бара хьарчийна цхьа. Бахьан баьхьа и шад оцу Ибрагимов, цара фамилиш йохуш, даим суна даг чохь санна ю и фамили. Оцу начальника мийра тоьхна, и шад бахьан баьхьа тхан ненан вешин хӀокху некха ара туьйху, забирай аьлла. Цо тӀаккха тӀекхеттачунна меттера и логаш а дегӀ лаьцна, гӀарчӀ аьлла и кӀел вахийтуш, дов дина, тӀаккха хьовса баьхкина суьйлий бу, уьш схьа хьаьвлахо, ала гӀожа хилла. Всё, шун гӀуллакх чекхдели, шу хӀинца цхьадерш чу духкур ду, вуьйш дӀадуьгур ду, аьлла, оцу тӀе деана тхан гӀуллакх тӀаккха. Юха суьйлийн баккхий нах тӀаккха арабевлла маслаӀатана. Тхо дӀадовлахь, чу ца вуллуш, дӀадохуьйтуш ду тхо хӀинца. ТӀаккха да ма дац, хӀинца цхьадерш чу дохкуьйтийла яц, меган, доьлху тхо дӀа. Тхо шина машенца милици, осте шиш кхоккха а хаьна, Хасуьрта вокзале а дахьа, охьадехка. Вокзалехь а тӀаккха и тхо юха дуьгуш йолу поезд кхо новкъа бусаме ца хилла-кх. Оцу тхоьца битинчу милиционершна и гӀуллакх кӀорди, цара элира, шу дӀагӀахьара шаьш, ваций дара шаьш, белий дара шаьш, дӀагӀур дара аьлла. Мегар, тхо-м дӀа ца даха, даха меттиг яц аьлла, уьш дӀа а хьовсийна, шолгӀачу Ӏуьйранна тхо Хасуьрта базар юххехь, цхьа петар хӀума а хуьлу, дохадале вайн нахана баккхийчарна хаьара-кх. Ицца хьаладаьхкина. ТӀаккха оцу Хасуьрта уллехь базар юххехь цхьа цӀа а лаьцна, цхьа зима цӀа ду, тхо Ӏаш долуш, оцу Хасуьрта Махачкала воьдучохь Акташ дукъ иццахь охьадуьйлуш Хасуьртана. Акташ Кордон олура цара цунах. Иццехь суьйлашка цхьа цӀенош, цхьа аренде лаьцна, хӀума а дина, иццахь севцина тӀаккха. Юха тхо цхьа а бакъо йоцуш даьхкина хилла, хӀинца хаьа-кх суна. ТӀаккха и 57-й год улле гӀортача, тхо 6-й годехь ду иццахь, нах хьаэха буьйлу. Уьш тӀаккха шайн юьрта ца буьту цхьанхьа Нохчийчу, аьлча вай Нохчийчу. Тхо иццахь ду аьлла хезна, хезаш, тӀеоьху, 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 тхо иццахь дин, тохара вайн ГӀалгӀайчуьра беженцаш буй, и санна городок хӀоьттина тӀаккха. Цхьаберш Акташ йистехь лаьттах цӀенош дохуш бу, цхьаберш баннаш йиш бу. Цхьа а да Ӏедал агӀор цхьаъ тхуна улло ца вогӀу, тхо иццахь Ӏаддуьтуш ду. ТӀаккха кхартанийн цамгар яьржа вайн берийн. И санна вайн бераш дала доладелла. Суна а евлла, массарна а девлла. Цхьана стеган ялх бер делла дара иццахь. ХӀинца хьо мацца Махачкала воьдучу хенахь, оцу хьан хьо воьдуш, Хасуьрта Акташех валле, с левой стороны цхьа гу бу хьуна. Бирг нохчийн берийн кешнаш ду хьуна уьш. Цхьаьна кешнаш хӀиттина иццахь. Цхьа кӀайн халат тӀехь хӀума стаг гучу ца веана, адам гучу ца веана иццахь. Кхартанаш олура цунах хӀинца, корь. Корь, корь ю. ТӀаккха хӀинца цигахь ву и Ӏабдулмуталип бохуш, тхан девешин кӀант. Церан и цхьаъ бен вацара, и кӀант. Жима вара и хӀетахь, пхи-ялх бутт хиллехь, я шо хиллехь. Цуьнан нана, тхан деваша, иштта хьалхьаьжжина гуш, Андре а уллохь ю-кх оцу хьалхьаьжжина гуш. И кӀант вадийна, цхьанне шаьш доьдий ца хоуьйтуш, иццахь больница хир ю иццехь аьлла, бахана уьш, больница хилла. Оццахь гӀумкий хилла лоьраш. Ткъа хьуна нанна киргизаш юкъахь хьийна, киргизойн мотт хаьа. ТӀаккха цара аьлла, нохчийн берана цхьа таблетка елла хаьнарг шаьш балхара дӀаваккхар ву аьлла, Махачкалара шайна бина хаам бу. Хьо киргизойн маттахь бен йист ма хилалахь, хьо гуттар чекхдаьлла аьлла, тхан деваша эккхийна. И больнице эцна и кӀант, нана, киргизойн мотт бен, гӀумкийн мотт бен дийца ца дуьйцуш, шаьш гӀумкий ю эр ду шаьш аьлла. ТӀаккха вай хӀинца вашалла а ду вай, кхийна ду вай. Вайна тӀе, валлахӀи-биллахӀи, ца велира иццахь адам да. ТӀаккха, хӀан-хӀа, вай сига а хевшина Ӏарх гӀуллакх хир дац, вай хьалдаха деза аьлла, тхо хьалдаьхкина тӀаккха. Хьалдаьхкина бутт балале, юха милици а еана, хьалха санна, уже декабрехь юха охьадигина тхо тӀаккха. Хасуьрта вокзале охьадехкина. И бисина нах дӀабохийна иццара суьйлийн милицис. Уьш юха схьагулбелла, тхо схьагулделла. ТӀаккха январехь орца делла вайнехан, Гайрбеков бохуш ву цхьа нохчо, цуьнца цхьа гӀалгӀа ву веана, вайга хьагулло боху аьлла. Со жима велахь дӀа тӀаьхьахӀоьттина, со дӀаваха, и Муслим хилла вара-кх. Цо тӀаккха оцу нахе собрани йина: хӀинца шуна пусар дац шуна, хӀинца вайна бакъо яьлла шуна. Шуна Дела реза хилла, аша вон хьегна, шу далан делла. ХӀун дийр ду вай тӀаккха, иштта хьадаьхкина? ХӀинца цхьанне де пусар дойла яц шуна. Шайн-шайн юьрта хьалагӀо. Варелаш, вай цхьаьна Ӏийр ду боху хӀума шайга хьахадахь, и аьттехь ма диталаш. Суьйлий вай цхьаьна Ӏийр ду боху хӀума дуй? Шен хьахийна хӀаллакь хьалахь. Цо и хьекъал делира тӀаккха вайнахана. Вайнах тӀаккха гӀарра юха шай-шай ярташка бала. Валла, тӀаккха переговорашка эхуьйтуш баккхий нах, вай цхьаьна Ӏийр дара, вай хӀунех дина лулахой дара. И дара. ТӀаккха Тухчарехь, Хасуьрта хьабо трасс, Тухчаре некъ тӀе болчу, Ясец охьа цхьа некъ, кхин цхьа аре юккъу. Иццахь меттиг лур яра шуна юрт йилла. Вай цхьаьна Ӏийр дара. ТӀаккха и Муслим Дала декъал войла, и цо и хьекъал делла дацахь, вайнаха хӀун дийр дара хаац, аьттехьа а дуьтур дац цхьаьна Ӏар бохург. И иштта даьхкира-кх тхо хӀетахь.